कि एक भैयो उका सासरे जई रियो थो, नवा नवी ब्याव हुई थी, तो उका सासरे जई रियो थो, तो उने म्हारे धर लियो, म्हा सही का, का मतलब धर लियो साथे कि चल यार, हाँ, एक घंटा में अभी थारी 2 बजे लाइट आई जब तक, तो मने क्यो भाई चलो। तो म्हारे थोड़ी लप देवा की आदत है। म्हारे थोड़ी लप देवा की आदत है, बात लंबी चौड़ी करवा की। उना भाई ने म्हारे रास्ता में समझी दी कि यार जो है, म्हारो मामलो नवो नवो है, म्हारा ससुरा जो है, थोड़ा म्हारे से लखपति ज्यादा है, तो तू थोड़ी, अन चतरा भी है, समझदार भी है, होशियार है, तो तू थोड़ी दे जे हिसाब से यार। तो मने क्यो, हो भाई, हो, हो, ठीक है। तो रास्ते वहाँ गया हमने, चाय आय बनी, अने बेईजी साहब ने बिल्कुल बैठाया, मिलाया, सब बातचीत ने, जो है कि हम दो ही वहाँ बैठा। तो बेईजी ने अब म्हारे से बात करना चालू करियो, भाई, कई हाल चाल है, तमारे कई है, यो है, वो है, कितरा लहसुन बोया, कितरा आलू बोया। अब अपना किसान आदमी कने और कई यार। हाँ, बेईजी, ठंड ने नरा आलू बाल दिया, यो कर दियो, वो कर दियो। और फिर म्हारे तो आदत पड़ी गई है लंबी लंबी देवा की, तो मने करी शुरू, म्हारे चैन भी नी पड़े। तो मने क्यो, बेईजी यार, कई बताओ तमारे, तमारा आई तो बहुत खतरो है यार। तो क्यो, खतरो? अने हमारा आई? कसो खतरो? तो मने क्यो कि हम आई रहा था रास्ता में, अने गाड़ी का आगे एकदम से कम से कम 50 फीट लंबो सांप आई गयो। अने मने देख्यो ने गाड़ी को ब्रेक मारियो। ओ थारी, अने बेईजी बाल बाल बच्या यार, अने इतरो बड़ो मुंडो उको यार। मतलब, कई बतावा, मौत का मुंह से ही रे हम तमारा ने, असो थोड़ी है कई। बेईजी ने क्यो कि यार, बेईजी थोड़ा सोचवा लाग्या, तो हूँ जिका साथे गयो थो, वो भैयो थोड़ो सो खास्यो। तो मने क्यो कि हाँ, हाँ, 50 नी तो बेईजी, 40 तो होगो ज होगो। 40 फीट तो होगो ज होगो कई, बहुत बड़ो मुंडो थो यार, न मनक सरीका के गिली जाए वो कई। तो वो भैया ने और खास्यो, वो भैयो और खास्यो। तो मने क्यो कि अने जो 50 नी होगो बेईजी, तो 40 होगो, न 40 नी होगो, तो 30 फीट को तो थो सही यार, वो सांप बेईजी। हाँ, बहुत लंबा लंबा दांत था उका, न सींग भी था। अने वो भैया ने जो है और खास्यो, और खास्यो। उका असो लगे कि म्हारा ससुरो कई, हाँ, कि म्हारा ससुरो कई यार, कई केगो यार, ने इके समझी दियो थो रास्ता में मने कि जो है कि थोड़ी लप कम दीजे, पर यो मानी नी रियो, तो वो भैयो और खास्यो। तो म्हार से भी नी रेवा गयो, तो हूँ उबो हुई गयो कि अबे तू भले खांसी खांसी मरी जा, 30 फीट से छोटो नी करूँगा। तो असी नरी बात ना ही जाए। और सबके राम राम, श्याम श्याम, काम करता रहो, लचको भी काटनू है म्हारे, पानी भी फेरनू है। अन जय सिया राम, राम राम, राम राम।